Ba uluk, ba iha nasaun ruma, ami bele ba uluk organiza. Mas tenke husu uluk nia disponibilidade ho adapta ba nia ajenda iha rai ne'e. Oke. Diretór, ligadu ho ida-ne'e, karik ami bele hatene durante ne'e ho ezisténsia TradeInvest nian, karik ita atribui ona sertifikadu de investimentu ba empreza hira no karik iha área saida-saida? Sin. Ba sertifikadu de investidór ne'e ha'u bele ko'alia ba kotuk uitoan. Ya, bele. TradeInvest ne'e harii iha 2005. Mai kedas ho lei investimentu ida, rua, katak lei ida promove investidór nasionál, lei ida promove FDI, investimentu direta esternu. Maibé, altura ne'ebá, 2005, depois, ao longo de 5 anos ita hala'o ita-nia governasaun, i ema ita-nia interasaun ba iha rejiaun, países parceiros de desenvolvimento sira mai interaktu ita, sira komesa haree katak ita halo diskriminasaun. Tratamentu deziguál. Ba tratamentu entre investidór nasionál ho investidór esternu la hanesan. Tanba ita iha lei rua. Nasaun lubuk ida, nasaun kuaze ema la aplika lei rua. Hotu-hotu lei ida de'it. Entaun, iha kintu governu, Ministru Koordena Asuntus Ekonómikus altura ne'ebá estabelese, merger tiha lei rua ne'e. Sai lei númeru 14 de 2011, lei ida de'it. Para atu hatudu tratamentu iguál, tratamentu justu, la iha diskriminasaun, ba atrasaun investimentu ne'e. Ita iha únika diskriminasaun ke sei eziste to'o agora, maka kapitál mínimu, ne'ebé ita rekizitu kapitál mínimu. Ne'e maka ita aplika 50 mil dólares amerikanus ba investidór nasionál, 500 mil ba investidór estranjeiru. Ne'e ita halo mudansa iha revizaun lei investimentu númeru 14 ba ohin loron númeru 15 2017, ne'e maka ita halo mudansa. Ne'e mós ema sei ezije, ASEAN sei ezije. ASEAN sei diskriminasaun ida-ne'e mós ita bele hasai. Ita bele hasai para não diskriminasaun. Tratamentu iguál, maibé, kuandu ita dehan não diskriminasaun, katak ita la hanoin ita-nia setór privadu nasionál, labele. Governu sempre iha medida seluk atu apoia no tane nia setór privadu. Maibé iha lei tenke hatudu katak ita halo tratamentu iguál. Ita halo tratamentu iguál iha lei, ita iha medidas polítikas seluk atu tane ita-nia setór privadu nasionál. Ne'e governu bele iha kriatividade para atu hanoin ida-ne'e no aplika ida-ne'e. Oke. Ita fila ba pergunta. Agora pergunta ida, se ha'u sura husi 2006, depois de iha 2005 estabelese TradeInvest ho lei investimentu altura ne'ebá rua, mai to'o tinan kotuk, dezembru, 31 de dezembro 2023. Signifika tinan 18. Sin. Governu Timor-Leste foin mak atribui, oh, buka lai, eh. Atribui 236 sertifikadu investidór. Mistura, balun deklarasaun benefísiu tanba lei atuál, ita hasai tiha de'it sertifikadu investidór, ita troka tiha naran. Sin. Sai deklarasaun benefísiu. 236 sertifikadu investidór. Ba tinan 18. Oke. Kapitál totál investimentu husi 2006 mai to'o 31 de dezembro de 2023 são 3,9 bilhões de dólares. Mas 3,9 milhões ne'e proposta kapitál investimentu aprovadu. Ita aprova tiha, depois sira ezekuta ao longo de siklu projetu ne'e. Se projetu ida lori 30 anos, ita aprova, por exemplo, 100 milhões, depois ne'e ezekuta fazeadamente. Maibé, ne'e totál 3,9 bilhões aprovadu. Se ita sura de'it husi 2016, depois de reforma TradeInvest, ho halo revizaun ba lei investimentu atuál, la iha tan menus diskriminasaun, ita, governu Timor-Leste, durante tinan ualu, 2016 to'o 2022, atribui 37 deklarasaun benefísiu de'it. Ho totál kapitál investimentu 1,2 bilhões. Sura de'it husi tinan ida de'it, 2023, janeiru to'o 31 de dezembro, governu atribui cinco deklarasaun benefísius ba empreza lima, no kapitál investimentu 52,9 milhões. Milhões. Se ita konta de'it 6 meses mandatu nonu governu, husi 1 de julho mai to'o 31 de dezembro, 6 meses, Sua Exelénsia, Ministru Koordena Asuntus Ekonómikus, na kualidade mós Vise-Primeiru-Ministru, aprova proposta haat, ho kapitál investimentu 40 e tal milhões, Ministru Joaquim Amaral antes ne'e aprova proposta ida de'it, iha 2023, ne'e ba Aero Dili. Loos. 12 milhões. Tanba depois governu troka malu ona. Se sura hamutuk entaun 50 e tal milhões, maibé vise-primeiru-ministru aprova haat ho kapitál investimentu 40 e tal milhões. Oke. Oke, ne'e 6 meses ne'e. Diretór, ligadu ho kapitál sira ohin, nune'e mós ho sertifikadu investimentu sira ne'ebé ohin temi. Karik ami bele hatene investimentu iha área saida-saida? Sin. Ita sei kapitál ki'ik-ki'ik sira balun 500 mil sira ita sura hamutuk, ita dehan, em termos númeru, agrikultura barak liu. Oke. Tanba balun investe oituan de'it, la barak. Tanba ema investe agrikultura kapitál normalmente 1 milhão ne'e jarang. Ne'e raramente ema investe 1 milhão. Balun investe iha hakiak manu, balun investe iha hakiak ikan ho udan, balun investe iha hortikultura, ne'e oituan, oituan. Maibé barak liu ho investimentu boot liu iha setór turizmu. Oke. Iha turizmu. Tanba se ita ko'alia kona-ba Pelican ne'ebé agora la'o lentu liu, ita la hatene nia destinu aban-bainrua atu oinsá, ita bele ko'alia, ne'e proposta investimentu boot tebetebes ke aprova, i depois mak ita haree nia prosesu ezekusaun. Maibé ha'u hakarak adianta katak ho investimentu Pelican Paradise ne'ebé ita asina akordu investimentu iha 3 de janeiro, iha 2022, ne'e ita inverte tiha pozisaun Timor-Leste iha pozisaun ezijente. Ita mak ezije. Ita seidauk asina akordu ne'e, nia ezije. Nia mak ezije ita, bainhira mak ita asina akordu. Depois de ita asina akordu, governu nia pozisaun agora ita mak ezije nia. Bainhira mak atu halo? Loos. Tanba ne'e maka se públiku entende, foi bem ke ita asina akordu espesiál ne'e. Tanba se ita la asina, nia sempre mak ezije hela de'it, ezije hela de'it, ezije hela de'it. Asina temos. Entaun ita asina, agora ita mak ezije. Loos. Oh, bainhira mak atu halo? Se ó la halo, iha artigu ida akordu ne'e, iha time limit. Time limit para ita atu, oke, no more, please, labele ona. Mas ita tenke konsidera, ne'e? Ita konsidera tanba hanesan ohin ha'u dehan, Timor-Leste país ki'ikoan, ita hakarak atrai investimentu ho boas práticas internasionál, ita labele buat ruma sala, ita duni de'it. Ita tuur hamutuk, se ita bele tulun ka lae, ou ita bele ajuda para ema seluk bele tulun nia ka lae. Oke. Ita sempre buka medidas ne'ebé di'ak ba nia, di'ak ba ita. Oke. Durante, hafoin de ita atribui tiha sertifikadu investimentu ne'e, konserteza katak TradeInvest mós tun ba halo monitorizasaun. Sin, sin. Karik iha monitorizasaun ne'e prodús relatóriu, karik dezafiu saida maka TradeInvest identifika, ita-nia investidór sira hasoru dezafiu iha saida? Sin. Ami halo monitorizasaun regulár, ita-nia monitorizasaun ikus liu ne'ebé halo. I monitorizasaun ne'e atu halo saida? I nia relatóriu ne'e tenke ser kredivel. Kredivel tanba monitorizasaun labele TradeInvest mak halo. Mas órgaun sira be tuur, be tetu proposta investimentu no aprova teknikamente, sira mak halibur fali, monta komisaun konjunta ida, halo monitorizasaun. I depois halo relatóriu, sita hotu sira-nia naran hotu. Entidade sira-nia naran hotu, la'ós ema ida nia naran. Tenke naran hotu para atu hatudu katak ita responsavel ba konteúdu relatóriu monitorizasaun ne'e. I depois relatóriu ne'e mós nia utilizasaun ne'e, iha fim do ano, ami mós envia ida ba iha Tribunal de Contas. Tanba saida? Kada sertifikadu ke ita hasai, ita perde kaptasaun taxa. Entaun, Tribunal de Contas ezije, ó hasai sertifikadu ida ba investimentu 100 milhões. Hira ona mak nia izenta ona ba ita-nia ekonomia, hira ona maka, em vez de ita taxa, maibé nia izenta. Tenke relata hotu. Porque se lae, labele, ita tenke presta kontabilidade ba ida-ne'e. Oke. Diretór, durante agora, dezafiu ne'ebé hasoru. Dezafiu hasoru. Antes monitorizasaun, ita hatene. Ita ba monitorizasaun, dezafiu maka baibain ona. Loos. Dezafiu primeiru, asesu ba rai. Investidór sira hasoru. Ya, asesu, tanba saida? Se nia preferénsia, hakarak tasi-ibun. Entaun, oh, ha'u hakarak atu harii hotel ida. Maibé, ha'u hakarak sea view, ha'u hakarak ha'u-nia hotel ne'e, ha'u lokaliza iha tasi-ibun. Oke. Entaun, be, tasi-ibun limitadu. Nia hakarak tan iha Dili de'it. Entaun, susar. Entaun, ita dehan oinsá mak atu muda ba iha pozisaun seluk, lokál seluk, iha munisípiu sira. Ai, para sá hakarak Dili, tanba neste momentu movimentasaun ema, dezenvolve turizmu, seidauk dinamiza iha munisípiu sira. Ida-ne'e ita, entaun, be, ita bá TradeInvest halo tiha monitorizasaun mak ita foin atribui sertifikadu investimentu ka, ita atribui tiha, ita foin ba uluk, atribui uluk ne'e, implementa lai mak ita monitoriza. Sin. Ita monitoriza kuandu ne'e implementa ona. Loos. Ne'e implementa ita. Tanba sá mak ita tenke monitoriza? Para inspesaun jerál bá husu. Entaun, iha ne'e proposta ne'e, ami aprova, ó dehan ó atu primeira faze iha primeiru anu ne'e atu emprega timoroan 50. Sin. Sira iha ne'ebé? Loos. Sira, oh, sira mak ne'e, sira mak ne'e. Labele dehan sira mak ne'e, mas iha ne'ebé? Ita bá haree. Inspesaun jerál traballu bá ezije. Oh, bá maka Malázia mak barak, Indonézia mak barak, Kuba mak barak, Filipina mak barak. Ne'e tenke kritika. Tenke justifika. Husu relatóriu. Oke. Diretór, ligadu ho ida-ne'e, Trade Invest mós hetan krítika, tanba Trade Invest mak atribui sertifikadu investimentu ba ita-nia investidór sira. Hanesan realidade Marina Square, realidade ida mós Pelican Paradise. Pelican Paradise ne'e hanesan projetu investimentu ida ne'ebé mak husi kedas 2008 to'o mai agora. Sin. Foin ita asina. Maibé realidade la'o. Karik Trade Invest bele iha razaun prinsipál ida hodi esklarese ba públiku ligadu ho tarde ka atrazu husi investimentu ne'e rasik. Klaru, tanba kuandu ita iha parte rua asina ona akordu, ne'e ka lae. Entaun akordu mak kesi ita. Ita labele ko'alia fora do acordo. Ya. Tanba ita asina ona akordu, akordu ne'e nia konteúdu, artigu por artigu, husi um to'o ikus mak kesi parte rua ne'e. Por ezemplu, atu termina akordu ne'e. Artigu ida iha ne'ebá hatete, to'o bainhira ho kondisaun saida maka justifika atu hapara akordu ne'e. Entaun, ita tenke monitoriza. Nia prienxe ona problema hirak ne'e. Para ita justifika, maka foin bele hapara. Ezemplu ida. Artigu ida iha akordu ne'e hatete, kuandu ita asina ona akordu, primeiru lugár, Estadu maka disponibiliza kondisoens. Kondisoens, ya. Kondisoens primeiru, por ezemplu, hanesan kazu Pelican Paradise. Estrada tenke to'o iha lokál. Sé mak halo estrada? Estadu mak halo. Oke. Maibé, Estadu iha kedas. Loos. Ita la iha problema ho Estadu. Ya. Estrada. I depois, Estadu tenke disponibiliza enerjia elétrika. Nia akordu. Kria kondisoens. Loos. Favoráveis para ne'e bele hahú. Eletrisidade iha ona ka lae? Altura ne'ebá, ita iha oversupply enerjia elétrika, iha alta tensaun. Mas iha baixa tensaun atu supply ba sira, altura ne'e ita iha problema. Tanba ne'e maka enerjia, sé maka responsavel ba ida-ne'e? Trade Invest fasilita, maibé EDTL maka responsabiliza. Loos. Sira bá halo peskiza, bá haree, halo survei, hotu-hotu, i depois sira halo planu oinsá mak atu supply enerjia elétrika ba sira. Se sira, ita seidauk fó, sira labele halo. Ida fali, Estadu tenke disponibiliza bee ba nesesidade konstrusaun. Entaun, bee bá lokaliza, bá buka, buka, hetan, mas kualidade la di'ak, tanba saida? Bee ne'e tenke lori fali ba Singapura, tanba ita-nia laboratóriu la iha atu teste bee iha kualidade ka lae. Meer liu ka la meer ka oinsá. Tenke ser prienxe rekizitus prinsipais kualidade bee ne'e. Para atu halo konstrusaun. Tanba, atu halo otél ida fitun lima ka apartamentus to'o mais de quatro, cinco andares, ne'e tenke ser ho bee kualidade, ho fatuk kualidade. Ya. Entaun, teste buat sira-ne'e hotu, depois de hetan, entaun iha reklamasaun ema balun dehan lokál be hetan bee ne'e, sira mak na'in. Entaun, ami koordena ho Prezidente Autoridade Munisípiu Liquiçá, nia envolvimentu, nia rezolve kedas, katak pozisaun bee ne'e, 50 metros husi tasi ibun, ne'e pertense ba públiku. Ne'e la'ós privadu ema nian. Entaun, prontu, rezolve tiha problema ne'e, agora, ba oin ne'e maka ami la hatene, BTL bá kanaliza ona bee ba sira ka, tanba papél ne'e entrega ba sira. Ami fasilita de'it. Maibé ami monitoriza nafatin. Ligadu ho Marina Square. Marina Square. Marina Square, ema hanoin problema. Nia la iha problema. Nia iha difikuldade ida maka, ninia kobrimentu área ne'e, to'o iha muru ne'ebé bareira ho Banku Mundiál ne'e. Muru ne'e. Muru ne'e tama hotu iha dezeñu ne'e. Muru ne'e la'ós muru ne'e mak tama, muru ne'e ninin ne'e, mai kedas iha ne'e. Entaun, ema atu halo konstrusaun, tidak mau, imposivel ne'e atu mai hamriik iha ne'e ke'e. Ne'e tenke halo 2 metros ka 1 metro ida, rezerva iha ne'e, para hamriik iha ne'e para atu fura ka. Atu mesin sira iha ne'e para fura. Ne'e ka lae. Ne'e maka nia neste momento iha negosiasaun Banku Mundiál para atu destrói tiha muru ne'e. Muru ne'e hotu to'o be muru hosi be korta ba leten ne'e. Tesi hotu, destrói hotu tiha, sira halo konstrusaun, sira halo ke'e rai ne'e to'o 30 metros, halo tiha konstrusaun ne'e, mai to'o fali nivel fali, maka sira konstrui fali muru foun. Ah, ne'e tenke iha negosiasaun ho Banku Mundiál. Maibé, diretór, será que tanba de'it espasu oan ne'e mak bele sai difikuldade boot, tanba hatuur fatuk dahuluk ba iha projetu ne'e desde 2022 kedas? Sin. Hatuur fatuk dahuluk ne'e ita dala ruma ita entendimentu la hanesan. Públiku nia entendimentu dehan fatuk agora tau, aban tenke mak tau ona fatuk tan, fatuk tan, baru jadi ona. Investidór iha nia polítika estratéjia oinsá atu mobiliza nia parseirus. Se nia mai hetan ona deklarasaun benefísiu, nia kapitál investimentu 50% hosi totál kapitál investimentu. Ya. Nia presiza tan 50% hosi nia parseiru sira. Entaun, inaugurasaun ne'e atu fasilita nia, atu hatete katak, ei, ha'u inaugura ona, primeiru-ministru mak mai, governante sira mai hotu, buat hotu-hotu loos ona. Entaun, imi mai ona para ita bá. Ne'e ita atu fasilita para atu mai. Se ita, ah, ne'e ó-nia problema. Se ó-nia problema, se bainhira mak ema atu mai investe. Tanba ne'e maka ita dehan fasilita ne'e. Ne'e aktu de fasilita investidór ne'e para atu iha pozisaun bargaining ida forte, atu hetan tan parseirus atu mai investe. Oke. Tanba la iha ema investidór ida atu mesak-mesak mai investe 100 milhões, 200 milhões ne'e, ita raramente atu hetan hanesan ne'e. Ema sempre sósiu, ema sempre buka malu. Maka mai investe. Oke, ligadu ho monitorizasaun husi Agora, ita lalika problema ho nia atu join ho sé, nia atu gabung ho feto ka mane, ka si A, ka B, ita la iha problema. Di'ak. Importante maka investimentu ke nia aprezenta, jadi kapitál ne'e nia mobiliza mai. Di'ak, di'ak, ligadu ho monitorizasaun Trade Invest nian katak sira iha akordu investimentu, sira promete katak sei fó servisu ba, emprega timoroan lubuk. Nune'e mós, sira sei foku liu ba iha hanesan uza produtu nasionál rasik. Maibé iha monitorizasaun, karik ita identifika mak situasaun ida-ne'e la akontese, saida maka Trade Invest foti? Ita tau foti medidas kedas. Por ezemplu, se nia investe setór agrikultura, koordena kedas ho Ministériu Agrikultura, Diresaun Jerál ne'ebé iha ligasaun direta, se nia peska, Diresaun Jerál Peska, nia floresta, Diresaun Jerál Floresta, tenke atuasaun. Tanba setoriais mós sira iha regulamentus próprius, sira iha leis próprius. Para além de lei investimentu maka hamahun sira hotu, maibé tenke lei investimentu hakru'uk ba lei sira seluk. Entaun ita atua kedas. Para ita notifika, notifika ne'e ho kuidadu. Kuidadu tanba ita iha pozisaun presiza ema. Timor-Leste, ita labele arrogante, katak ó lakohi bá ona, ne'e ita susar. Entidade seluk bele ko'alia ida-ne'e, Trade Invest labele ko'alia ida-ne'e. Entaun ita haree nia kazu por kazu. Se nia iha problema ke ita sei bele ajuda, ita tuur hamutuk ho sira, ita bele ajuda. Entaun ita fasilita, ita ema dehan, Trade Invest ne'e órgaun ida ne'e atu fasilita, akompaña, apoia, tane, to'o monitoriza. Oke, ligadu ho dezafiu sira ne'ebé maka ita-nia investidór ka kompañia sira enfrenta, hanesan daudaun ohin diretór mensiona, hanesan Pelican, nia labele aselera ninia projetu, tanba hanesan sei presiza bee, sei presiza eletrisidade, no espasu balun tan. Husi ida-ne'e, karik Trade Invest ninia aprosimasaun ba governu, ita bele aselera lalais situasaun ka dezafiu sira-ne'e oinsá? Klaru. Se nia kona-ba bee, ohin loron kedas ami rona dehan kona-ba bee, se nia dentro de hora de trabalho, ami komunika kedas. Tanba sira mós natoon nia tuur hotu, fó apresiasaun no aprova proposta investimentu ne'e. Tanba iha sira-nia setór. Entaun ita bá komunika kedas, autoridade másimu ne'ebé lidera setór ne'e tenke atua kedas. Haruka nia ema sira bá haree, nia presiza duni ka lae, ou nia keta presiza eletrisidade iha ona, mas nia finje dehan eletrisidade sira mai, dala ruma ita tenke relata. I ita relata por escrito, maka sei determina atuasaun governu nian. Só ke, komu ita iha pozisaun presiza investimentu, atuasaun tenke apropriadu, ne'e? Apropriadu para labele, ita labele, ema bele konsidera ita anti investimentu. Tanba investimentu ne'e komponente importante iha kreximentu ekonómiku, para além de esportasaun, selu. Oke, ligadu ho lejizlasaun sira ne'ebé mak iha rai laran hanesan lei investimentu. Karik husi Trade Invest nia hanoin presiza halo alterasaun ba lei ida-ne'e atu nune'e bele dada ka atrai liután ita-nia investidór sira. Lei barak maka loos ona. Maibé iha artigus balun kontraditóriu ba malu. Oke. Ezemplu konkretu ida. Lei investimentu atuál, ho dekretu governu hatete katak, kuandu ema ida submete nia proposta investimentu mai odamatan Trade Invest, Diresaun Promosaun Investimentu iha loron neen de'it, para atu halo screening, halo relatóriu por escrito ba diretór ezekutivu Trade Invest. Diretór ezekutivu iha loron neen de'it atu konvoka ona Komisaun Téknika Nasionál para atu apresia no fó sira-nia opiniaun téknika. I sira, entidade sira ne'ebé mai partisipa komisaun téknika, sira iha loron neen atu fó sira-nia opiniaun téknika por escrito. I depois hahú ida-ne'e Trade Invest elabora relatóriu informativu ba iha órgaun tutela. Se nia la presiza lori ba Konsellu Ministru, nia bele uza nia kompeténsia atribuída, hanesan órgaun tutela ba Trade Invest aprova kedas i asina deklarasaun benefísiu entrega. Mas se nia, ema ne'e hakarak husu akordu espesiál, ne'e hakarak ka lakohi tenke lori ba Konsellu Ministru. Tanba kuandu lori ba ona Konsellu Ministru ne'e, ita hatene ona. Nivel tékniku bele lalais, nivel polítiku bele atraza uitoan. Nivel polítiku bele lalais, nivel tékniku bele atraza uitoan. Karik para sira iha alterasaun ruma ba ida-ne'e? Alterasaun ne'e hanesan ne'e. Por ezemplu, ita relasiona lei investimentu de másimu 18 dias. Ba deklarasaun benefísiu, másimu 35 dias. Ba akordu espesiál investimentu, ba lei seluk labele. Ambiente, haree lai, ne'e sei analiza lai, ne'e bele fó lisensiamentu ambientál ka lae. Permit construction sei iha nia regulamentu rasik, ne'e sei haree hotu lai, mak foin bele lisensa konstrusaun ba sira. I depois kuandu ema mai ona atu investe ona, lori nia tékniku sira mai, imigrasaun sei lori tempu uitoan atu fó vistu de traballu. Lei investimentu dehan automátiku hetan lima mínimu, maibé sei prosesu iha Ministériu Negósius Estranjeirus, iha SEFOPE, iha imigrasaun, mai fali iha MECAE, fó nia paresér para bele fó. Ida-ne'e lori tempu naruk. Ita labele konta 18 dias, konforme dekretu governu ne'ebé regula lei investimentu. Signifika prosesu ka burokrasia, burokrasia sai dezafiu boot atu... Dezafiu, mas presiza armonizasaun de'it. Mas ami-nia esperiénsia, armoniza lei de'it, mas la armoniza ritmu traballu, prestasaun, elementu sira, entidades ne'ebé kaer lei sira, mós problema uitoan. Ne'e mak hanesan ne'ebé? Por ezemplu, ita armoniza lei investimentu ho imigrasaun nian, ambientál nian, hotu-hotu loos ona. Maibé ema kaer lei investimentu ne'e ritmu la hanesan Trade Invest nian, ou Trade Invest la hanesan ritmu ida seluk, ne'e mós problema. Ne'e kala, ida aselera, ida la aselera, ida kalma hela, mós problema. Presiza armoniza. Maibé Jenerál Taur Matan Ruak na kualidade Primeiru-Ministru nia muda dekretu, artigu ida importante. Artigu ida importante iha dekretu-lei ne'e. Dekretu ne'ebé regula lei investimentu. Uluk ne'e dehan hanesan ne'e. Opiniaun téknika hosi entidades hanesan SERVE, Autoridade Tributária, Aduaneira, ANDA, Inspesaun Jerál de Traballu, dehan dentru de loron lima atu submete sira-nia opiniaun téknika. Mas la limite. La limite loron lima ne'e bainhira. La hatete agora. Katuas Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak muda ne'e hanesan ne'e. Ha'u fó loron neen, mas se ó la hatama, ó aprova. Kuandu problema ó hatán. Ida-ne'e uluk la iha. Entaun, diretór jerál ida bá tuir enkontru, nia bá tiha Bali, bá tiha estranjeiru, ema sei hein nia, bainhira nia mai. Ó, ita-boot nia paresér seidauk mai. Ó, diretór jerál sei iha liur hela. Tanba la limite. Agora, ne'e fó énfaze. Se loron neen mak ó la submete, katak ó aprova. Por ezemplu, ó lisensa ambientál. Ó la hatama ó-nia paresér iha loron neen nia laran, katak ó aprova. Kuandu aban-bainrua problema ruma iha ambientál, ó mak asume. Oke. Di'ak, diretór, ne'e katak obriga ema atu servisu. Siap. TradeInvest hanesan ajénsia promosaun no investimentu. Karik durante ne'e servisu TradeInvest nian atu halo promosaun ba ita-nia produtu sira hodi halo esportasaun. Sin, sin. Ami, de faktu, ami la'ós promove produtu de'it. Tanba ita promove produtu de'it, ema seluk bele lori bá esporta. Ami promove nia produtu, ami promove nia kompañia, ami promove nia ema hotu dala ida. Loos. Ezemplu konkretu ida, ami dezde 2016, ami lori Aselda ne'e ba fatin-fatin. Kualkér vizita ami bá liur, kualkér seminár ami lori bá liur, ami lori nia hotu. Lori nia ho nia produtu hotu. nia produtu hotu, nia na'in ami lori hotu. Ami bá para nia bá haree teknolojia ema nian, ekipamentus, mákinas ema nian nia haree. Nia halo kompara presu, presu iha Austrália oinsá, iha Portugál oinsá, iha Xina oinsá, iha Makau oinsá. I lori mai iha ne'e kustu ida-ne'e maka baratu liu, ida-ne'e maka aas liu. Nia halo komparasaun, depois ikus mai nia deside nia halo sosa ida-ne'e, sosa ida-ne'e, sosa ida-ne'e. Ohin loron, uluk, ami seidauk promove nia, nia esporta de'it 90 barris de mina kami ba Hawaii de'it. Altura ami kuandu promove, nia atu tama mós merkadu Xina, tama mós merkadu Hong Kong, i depois ami lori mós ba Portugál. Só ke seidauk hetan merkadu. Ami lori ba Austrália. Tanba saida ami lori nia, nia emprezáriu nasionál ida ke ita koñese nia ho bahasa karik dehan ulet, ne'e? Nia servisu maka'as duni. Entaun ida-ne'e maka ita tenke dudu. Ita dudu i depois ikus mai restu sira haree, sira mós halo tuir. Ida-ne'e ami halo. I depois iha mós produtu seluk, ami halo estudu hanesan ohin ne'e, hanesan ohin be estudu be ami halo sinik ne'e, produtus ne'ebé ita bele, ema bele investe, ita-nia merkadu 1.3 milhões de habitantes timorense, oituan loos, ema konsidera merkadu ki'ik demais. Entaun, se ema mai halo investimentu boot cento e tal milhões atu produs buat ruma. Hanesan Aqua ne'e, por ezemplu, se nia produs ho volume boot tebetebes, merkadu Timor-Leste ki'ik liu. Iha tan Kota, iha tan Leste Water. Sira hadau merkadu ida ki'ik loos. I 1.3 milhões, hotu-hotu la'ós hemu bee ne'e, merkadu ki'ik. Entaun, sira-nia orientasaun mós tenke ba esporta. Ami halo servisu hamutuk ho Fresca, ohin loron, iha aviaun, halo kontratu ho Aero Dili, i aviaun Aero Dili só tau de'it Fresca. Iha kontratu ne'ebé asina. Produtu lokál. Ida-ne'e. Señór Diretór. Tau iha aviaun. Ne'ebé se ema ka sai husi Bali mai mós hemu ida-ne'e, se ema sai husi Timor ba iha ne'ebá mós hemu mak ida-ne'e. Ne'ebé ne'e kontratu permanente, aban-bainrua Aero Dili bele to'o halo estabelese fali liña ida ba Singapura, ka rai seluk mós Fresca mak nafatin hela. Além de produtu. Ne'e aktu de promosaun ida. Sin, além de produtu sira ohin diretór mensiona hanesan mina kami, karik iha produtu lokál seluk. Budu tasi, ami promove budu tasi hosi Ataúru, promove mós nia kompañia sira, só ke menus tebetebes. Ami kuandu ba parlamentu defende ami-nia orsamentu, parlamentu sira dehan, "Hei, ami lakohi rona imi lori kapitál investimentu hira. Ami hakarak rona imi lori ita-nia produtu hira ba liur. Esporta produtu para atu importa dolar mai. Labele ba lori de'it dolar mai, dolar mai, ema mai, ema mai, kapitál mai, teknolojia mai, hotu mai domina ita." Entaun, oinsá maka ita-nia produtu tenke sai ba liur. Só ke ita hatene katak atu lori ita-nia produtu ba liur. Por ezemplu, produtu ida ke talvés valór ekonomia aas. Ita bele tama iha merkadu nixu. Maibé ita mós tenke haree nia produsaun, nia kuantidade hira, nia kontinuidade iha ka lae. Keta fulan ida esporta, ba iha ne'ebá, ema hein fali 11 meses produtu la mai. Ne'e mós labele, ne'e? Ita labele tama iha merkadu rejionál, apalagi muitu mais iha merkadu globál. Sin, ligadu iha dezafius lubuk ida. Sin, diretór, ligadu ida-ne'e, saida rekizitu saida maka empreza nasionál sira presiza prenxe bainhira atu halo sira-nia produtu, ka esporta sira-nia produtu? Primeiru, governu mak asume nia responsabilidade, nia papél importante. Tenke ser haree fasilidades ne'ebé bele motiva ita-nia esportasaun ba rai-li'ur. Laboratóriu para atu teste kualidade. Iha mós lei de origem, ne'e? Señór diretór. Rules of origin. Ne'e ita presiza iha. Ne'e sé nia papél, Ministériu Komérsiu, Indústria nia papél. Tenke halo. I governu tenke hanoin ida-ne'e. Ita kria fasilidades, instrumentus legais para atu fasilita, ita fasilidades ne'ebé tenke fasilita para ita bele promove. Por ezemplu, ita hakarak produtus agríkola sira husi Natarbora. Prodús iha rai tetuk iha ne'ebá, iha dotik boot, ita atu esplora. Estrada to'o ona iha ne'ebá ka lae? Transporte iha para atu ema kuandu prodús ne'e bele lori mai imediatamente mai Dili para depois sei halo packaging para packing para atu esporta ka lae? Kuandu buat sira-ne'e hotu iha, investidór ida be hakarak esporta bele iha. Por ezemplu, ha'u la prodús, ita-boot prodús, ha'u mak esportadór. Ne'ebé ita-boot prodús iha Natarbora, lori mai Dili, ha'u mak prosesa, ha'u mak halo packing, ha'u mak esporta. Ne'e ita be kria valór, saida? Ya, value chain, ita kria value chain para hotu-hotu bele iha kada chain ne'e, ema hotu-hotu iha valór para atu enjoy. Sin, durante servisu hamutuk ida-ne'e karik Trade Invest identifika dezafiu saida mak ita-nia empreza nasionál sira hasoru ligadu ho produsaun ba sira-nia produtu rasik? Ita-nia investidór sira, dezafiu ne'ebé hasoru, porque até embaixadora Inês Almeida iha Austrália, até dehan hanesan ne'e. Ita hakarak importa, emprezárius australianus hakarak importa ita-nia produtu husi Timor ba iha ne'ebá. Mas sira ne'e hatene regra ne'e oinsá. Lala'ok atu esporta produtu ida hosi ninia fatin produsaun mai to'o iha portu para atu esporta ne'e, ema la hatene. Entaun, saida mak Trade Invest halo? Trade Invest tenta servisu hamutuk ho Market Development Facilities Austrália nian, ami kria digital guia de exportação. Para atu guia ema, ó iha produtu, ó liuhusi guia ne'e, ó bele esporta ó-nia produtu to'o iha rai-li'ur. Uluk, ema bele prodús mais la hatene. Liuhusi ne'ebé, ho sé, ko'alia ho sé, oinsá, selu hira, oinsá mak atu to'o esportasaun. Ne'e ami kria ona kondisaun ne'e, uluk ami iha PDF, ohin loron digital ona, ami tau iha ami-nia anasa, ema bele asesu. Ne'ebé, ita-nia esportadór potensiál sira, tantu iha área rurais no iha Dili, bele asesu ba guia ne'e, i depois sira bele tenta, nia la prodús, mas nia bele halibur produsaun ema nian, haree nia valór ekonomia iha merkadu rejionál, nia bele esporta ona. Ne'e hanesan hakat ida uitoan-uitoan ita halo para atu fasilita. Tanba atu esporta, ne'e la'ós fasil. Oke. Diretór, iha 2024 ne'e, esforsu ka planu, prioridade saida Trade Invest nian hodi nafatin dada ita-nia investidór sira mai Timor-Leste? Prioridade ita nafatin konsentra aliña hanesan ha'u dehan, Trade Invest, mezmu ke nia hanesan ajénsia ho natureza jestaun, autonomia jestaun administrativa, finanseira, patrimoniál, mas tenke aliña ba programa governu. Se governu trasa prioridade setór ida-ne'ebé para atu atrai investimentu, ida-ne'e maka Trade Invest tenke aliña ne'ebá. I governu atuál nafatin konsentra iha setór produtivu sira hanesan identifika iha 2016. Setór turizmu númeru 1, agrikultura, nafatin petróleu no gás ne'e hanesan setór ida ke boot liu, mas ne'e ita atu diversifika husi ne'e, ita tenke ba turizmu, agrikultura, peskas, pekuária, i indústria transformadora hanesan bee ne'e, o la kleur tan ida, harii tan ida hanesan ne'e iha Baucau, agora tolu ona, ne'e? Gota, Leste ho Fresca. Fresca. Ita atu lansa ida tan iha Baucau. Ohin atu mai hasoru, ami estabelese hela akordu espesiál ho deklarasaun benefísiu prosesa hela, hein katak fulan ida tan bele, la to'o tan fulan ida aprova ona, sira bele harii tan. Empreza lokál. Empreza lokál. Oke. Baucau oan. Ya, to'o oras ne'e, iha mandatu nonu, tanba ne'e maka ha'u dehan, se iha 24 ne'e, ami nafatin aliña ho polítika no programas prioritárius nonu governu konstitusionál, promove nafatin setór produtivu sira-ne'e, maibé prosesu atendimentu tenke aseleradu. Labele nafatin lentu, labele. I governu husu, vise-primeiru husu ona ba ami. Lei ida-ne'ebé mak impede prosesu lentu hatete. Oke. Ha'u bele imediatamente halo revizaun ba lei ne'e. Ya. Tanba nia mós koordena plataforma ekonomia, setór seluk, ministériu seluk ke iha lei ke bele iha implikasaun ba lei investimentu, ita propoin nia ko'alia ho nia ministru ne'ebé nia koordena, lori lalais ba para halo revizaun. Tanba hakarak atu armonizasaun lalais, teknikamente, legalmente, armoniza, para depois ita atende didi'ak ita-nia investimentu sira. Tanba plataforma, programa prinsipál nonu governu nian ne'e, nafatin aposta maka'as iha investimentu atu dezenvolve ita-nia ekonomia. Oke, di'ak. To'o oras ne'e mais ou menus, Trade Invest simu pedidu investimentu hira? Ami, depois de 1 de julho mai ohin, ami simu ona 10 e tal propostas de investimento, iha elaborasaun akordu espesiál haat agora, haat, akordu espesiál mak haat. Haat ne'e hotu-hotu iha elaborasaun nia laran, iha esbosu atu diskute, i depois tanba akordu ne'e sempre lori tempu naruk. Tanba parte rua tenke konkorda malu, i depois tenke ser iha mós kontratu arrendamentu rai. Kontratu arrendamentu rai ne'e sempre lentu. Lentu tanba saida? La'ós tanba sira iha Terras Propriedade lakohi servisu. Sira servisu mas rai ne'e, dala ruma ita tama ba, antes na'in la iha, ita tama ba, ema mobiliza ekipamentus na'in rihun ba rihun. Na'in la'ós ema ida be ita atu negosia, na'in povu tomak. Ida iha tanah adat, tanah ulayat, buat barak-barak. Entaun ne'e ita problema boot. Oke. Tanba ne'e maka ha'u hanoin, medidas tenke lalais husi Terras Propriedade, Ministériu da Justisa, rezolve tiha asesu ba rai ne'e. Se dekretu lei balun ke presiza para atu fasilita prosesu, bele halo, i ministru atuál ho vontade boot atu kontribui para atu halo mudansas, revizaun ba lei sira. Ida-ne'e ita konsidera dezafiu ida, Diretór. Karik dezafiu seluk saida maka Trade Invest durante ne'e hasoru? Dezafiu durante ida tan ke konkretu ke ita hasoru, ezemplu, hanesan Hotel Hilton, ne'e ezemplu konkretu. Hotel Hilton kuandu konstrui husi rai okos ke mai ne'e, ita-nia traballadór barak. Tanba skill nivel ida-ne'e ema barak. Mai husi Tibar, mai husi sentru treinamentu sira-ne'e barak. Mas to'o kuandu nivel agora atu finishing ona, ne'e komplikadu ona. Ita-nia skill sira be iha eziste iha ita-nia rai ne'e seidauk bele. Entaun sira tenke lori mai husi liur. Lori mai ho jumlah boot, kuantidade boot. Entaun ita tenke, Fasilidade sira? Ita tenke konvense be imigrasaun para fó vistu de traballu ba sira. Ah, ok. I dala ruma difisil. Tékniku sira. Sin. Por ezemplu, investidór hakarak termina nia finishing ne'e iha fulan ida nia laran. Ema mai ona iha ne'e, semana rua ona mós seidauk hetan vistu traballu. Entaun sira bá servisu, ema bá kaer. Entaun sira subar de'it. Entaun sira kontratu um mês atu termina, labele. Tanba semana rua laiha vistu traballu, sira atu hamriik iha ne'ebá servisu, ema la bá kaer, ema bá kaer sira oinsá. Ne'e dezafiu ida ke iha ita-nia matan laran. Entaun ne'e atu halo saida? Ita mós labele obriga imigrasaun atu viola sira-nia lei. Só armoniza para ema hotu-hotu labele viola lei. Entaun, para otin ka aselera, aselera, mas lei mak dehan hanesan ne'e. Ok. Ya, Diretór, molok ita atu taka iha ne'e, hanesan durante ne'e mós ita halo ona esportasaun produtu lokál lubuk, daudaun ne'e mós produsaun mós kontinuamente ona. Tanba ne'e atu husu karik Diretór hato'o hela mensajen ba ita-nia kompañia lokál sira, atu nune'e sira bele prodús barak liután, no ita bele esporta barak liután. Sin, neste momentu, ami propoin ona desde sestu governu, lei esportasaun. Lei esportasaun para hela iha nivel Konsellu Ministru ho Parlamentu. Tanba saida, só ho lei esportasaun maka ita bele prevee insentivus balun, no estímulus balun para atu estimula ita-nia vontade produtór sira para atu prodús hodi esporta. Tanba hanesan investimentu, ita iha insentivus fiskais aduaneiras. Mas ita atu promove esportasaun, lei esportasaun la iha. Ya. Tanba ne'e maka ami propoin desde sestu governu to'o agora, lei ne'e seidauk aprova. Ami propoin ona ba Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntus Ekonómikus, señór Kalbuadi Lay, atu haree ida-ne'e para bele iha lei esportasaun ne'e. Ne'e mensajen ida ba governu. Agora, mensajen ida ba ita-nia produtór sira. Kuandu ita prodús, maka produsaun ne'e barak uitoan. Iha produtus ne'ebé ita haree katak iha valór ekonómiku, ita tau iha ita-nia merkadu nia valór ekonómiku komu aas, ema la sosa, mas ne'e só bele iha kapasidade de kompra iha liur, Trade Invest bele fasilita sira. Hamriik ho oin hodi akompaña sira, fasilita oinsá, buka merkadu ba sira. Ami la'ós promove de'it sira-nia produtu, ami promove sira-nia kompañia, ami promove sira-nia ema. Tanba saida, ita-nia ema ita presiza promove para atu interaktu merkadu iha liur, ho ema, ho teknolojia foun, inovasaun foun sira. Tanba ne'e maka ita lalika laran ki'ik demais, tanba nasaun 1.3 ne'e, ita-nia nasaun ne'e boot demais ba 1.3. Ita-nia potensiál de ekonomia, komérsiu no investimentu, boot demais natoon ba 1.3 milhões. E neste momento, se ita esplora didi'ak, ita bele diversifika ita-nia ekonomia, ita bele kria kampu de traballu ba ita-nia joven sira, tantu ema nafatin ba iha liur, tanba balun bele kria iha ne'e mós bele nafatin ba iha liur, tanba ne'e liberdade ema nian. Mas se ita kria kondisoens, bele la hanesan ho iha liur, mas bele atrai sira, sira bele hela ona no servisu iha ita-nia rai-laran. Di'ak, Diretór, obrigadu barak ba ita-nia tempu. Obrigadu. Ne'e mak entrevista. Obrigadu. Di'ak, maluk haree-na'in sira, ida-ne'e mak entrevista eskluziva ho responsavel Trade Invest nian. Espera katak ho esplikasaun sira ne'ebé maka ohin Diretór lansa ba ita, ba oin bele atrai liután investidór sira hodi mai investe iha ita-nia rai no kria kampu servisu ba timoroan sira. Maluk sira, molok atu taka, ha'u lori ekipa ba edisaun ohin loron nian, la haluha hato'o obrigadu wa'in i adeus.